ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. Na iya ri wettu sukkunana wettu tampunna toriamasengnge duampuleng, turu pada toha ada masehoroe, leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala ri Madinah ambo'na riasengnge Abdullah. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. Naengkai ngaritu ambo'na pole iddangkang ri tana Sami, naleppang ri Madinah ri amure-murena, iyanaritu Bani Adi, pole ri wawangnge An-Najjar, naonro na Pangulutta Abdullah ri amure-murena siuleng malasa. ولما تم من حمله على الراجح تسعة أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه، حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناء. Na iya ri wettu sukkunana wettu tampunna toriamasengnge asera ulenna, turu pada toha pattaro mauwe. Na de'tona namitta nalesa' dekkana wettue, naripoleini indo'na toriamasengnge ri wenni rijajianna, ri makkunrai riasengnge Asia nenniya Maryam nagau ri sibawang ri dua tellue ana' wijadari pole ri suruga. Agannang riwenna Aminah, gangkanna najajiang ritu to nesserie pammase nenniya asalamakeng ri gau engkana tajang carilla-killa tappana. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولقد تدخل علينا بثنية الوداع وجب الشكر علينا. أيها المبعوث فينا بجميع الأمر والرضا، وليس الأرض عندي بعد الرضا. أنت في كل جدير وجمال يا معين. فلتجعل لك الرضا مسرعنا وعلى عشق الجميل فبقى الله بما قل شفيعي وارض عنا جميعا بجميع الصالحات. وارض عنا جميعا بجميع الصالحات. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. ومحيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء، ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء. Rupa mattappa pole riko e Muhammad, kuemmato saattappana essoe, wenni pettakkape'e mancaji maccaiya, nasaba attappana rupa malebbina to ri amasengnge. Wenni ajajingenna to ri amasengnge, mancaji asaukkininna wangeng ri sininna to mateppe'e. يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء. وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. Iyanaro essoe nalolongengngi pangulutta Aminah ataggemmureng, de'e nengka seuwa makkunrai lolongengngi ritu. Najajianni Aminah seuwa ana' masero lebbi na iya najajiangngi pangulutta Maryam. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليه ووباء. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. Esso najajiangnge to ri amasengnge, masussa maneng peneddinna kapere'e, nenniya abirasangeng mengkai mennanro. Nasitola-tolana mappacaddio-rioe, mabbirittangngi ajajingenna to ri tapie, nasipatonna asaukkininna wangnge. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذوو رواية وروية. فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. Napamakessingengngi ngaseng isanna anre gurutta to panritae, atettongengnge ri wettu ri rampena ajajingenna to nasserie pammasena nenniya asalamakeng. Upeppaha, alebbi reppanga, napunnai tau engkae ritu appakarajana ri to ri amasengnge, sipaggangka-gangkannae akkatta nenniya alettukenna. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.